Yeptho, youth volunteers kini ni, ino Iloka Aomi, ili Linoka Chopi. Music Committee, inoli Aboli Chopi, lighi ti aghazla chine pi küsa kile kimu isna akirin beves ni shani. Inoli Pitra Aomi Tohoshe. Sorry. Prita, sorry, sorry. Prita Aomi Tohoshe. Inoli Khetoshi Aye. Mission member, ino Kohoi Jimo. Ino Yakato Kiho. Ino Tovi Jakhalu. Beautification Committee, inoli Karen Kapo, inoli Avikali Rochil, ino Kito Aye, ino Vioto Z Aye, inoli Abokali Jimo, inoli Vikali Mulumi, inoli Gracie Aomi. Christian Education Department la member, ino Viketo N Yeptho. Sunday school teachers, ili Nagatolisu, ili Vitna Shohe, ino Mghava Watsa, ino Hoinato E Aomi, inoli Alokali Chopi, ino Toi Kiba, inoli Ili Aomi, inoli Vinika Aomi. Akighini mqo, inoli Honli Achumi, inoli Aholi Chishi, inoli Aholi Chishi. Khashighi Christian Education Department lo intern lakhi ighi ani ke lijaye Alino Achumi. Media lo co-convener ino Jekto Watsa. Jorapukri Colony lo caretaker. Atsa pi amni ki. Aje shi phe, pi amni ki, kona isha wa kini tinang nebe thalsu. Inoli Amintuli Awomi, Jorapukri Colony. Ika moti. Kati rimlawa kemu, akirin shivesin. Tete ado kivipesi, news ne pasa tsa. Ningu pa, Reverend na ikuchekela, mlauni shakim ko na ka, kishitaka, kishapanong tsika, kuku kichapanong tsinye. Akirin shiveni. Ni khachile kulu Nimpeu Jisü Kristo. Ojeshe oshikimthi ani. Okümla hipaqo. Itehi nani lena kumoi. Ikemu khaghi noi rimpi zuno. Alhokümla, aighi lo mlau pikivetsükeu, ninguno ithi ani. Isaiah tongkupu no, nihi le ani Ampeu ipike. Alhou kümla shikipu shakeu lo alikhi Ampeu no atughuwe. Amlo lono hathai peghipu achi lono pipi na alo ipiche keu hu timi hipaqo no shikpulvai. New Testament lo ighikela no Jisü Ampeu no pe. Khuno no ipulingikena panongu ye ino mla keu kümla mla no nye shipe. Alhou, kimena, ampe hipau lo, khuno qo, amchi shipe, akukuhomi küptsü nhepithelu vakela. Panongu zuno, mlaighi ke qo, akukuhou hipau ye onhe kithelo na, ena Kristo kukuhou hile hina, ninguno thopi shipo. Mlaighi ve ke qo, akuhou no ashepetsa keu ye, hakulu, sholunie kuto akeu ghenguno ashepetsa nie. Atüghüm ne ithulu veketoi, Alhou kümla, mla pivi keu shepe ithulu veketoi, nighi. Ithulu nie kuto akeu ghenguno, nino kivi shanie, pi panongu pala ne tipo, kümsülu pelo. Ipu, panongu no mla wokela kütsü küpüna keu, mla pisheve keu shimono. Panongu küptsü pelena. Mlao ashe khoki vishileno ashe peqelu pelo ne Ampeu. Panongu khakhetsü, panongu shikumtotsü. Ishina ate hi hili hi. Kaha pipinamu, panongu kishepe süvake. Khile khile cheghe pipinamu. Aloji hai rive nani. Ena panongu no mlao kela. Akuho vecho oyi kipe arlo pe kho bulpenke. Panongu kuhu panongu kibo küptsüp chepe solo kitsiri. Jisü jalana apvule tokul kumatsü penke inikho ani. Amen. Aloshe. Akimchile phelpenke Inoli Nikali chopi kusani. Hello, check. Süna, akukuhou no pukhobe na aküpügholo aje shütsüketoi, aghokulu shi chesi ghipau aküpügholo vetsükemi kümtsü Alhou no kümgha tsüpeni. Itehi Alhou tsa küsaje nkeu do ighivai küpülümiqo, ningu Alhou tsa cholu nike, ningu mlo ningu kükümsü, akükütsü ye keu pinenkia, momu keu gholo na Alhou tsa pinenkia, tikdiu kümsü kumone ikemu. Alhou qhemiye, Alhou mouthpiece ke. Süna, akükütsü vecheo Alhou ye keu ipitsani shankia, ipi ningu kükümsü, tsükhi mtsümishe shi, ningu kinpho le shipu Alhou tsa, ini lono kümgha keu shilupeni, ado kivi pesü new pastor tsani, ena pau kükümgha kirin lana ahoge ashe hove tsüpenike, ado kivi kümtsü peso tsüpeni. Ningu kümtsü uthlakhi ningu ala, pu thol kipu shini. Apheu choluve, tla doksha ekava ke, titi kha choluve bzü. Ningu kümtsü uthlakhi, Alhou shevena, ekave pu, Alhou tsa, chulono woke pu shini. Alhou she. Shikimthi ekaveni. Isüna, akukuholo kümlami kikili kukuho shani. Ampe kuveche Alhou kengepini khui kipheve kethiu kuchoyesü phiwono ighipu Alhou no luchele ilogo kiu ampe kuveche locha. Ampea tsütsa akukuholo kümlami akami ngove akithemi iloghi hipaqo tükhüdo shachini. Akukuholo kümlami ilo ampe küthü mlana, pungu mlana ngove ani. Aveu pushai dele o tipaqo sünhena khami ti ampe ile logo kela chighi akichiu mlani. Hemu nini nikhina Alhou qhene veke tihi vejo chinge akukuho ghili. Alhou theshipu ilo akukuholo mlaitha ghi kiu kulo kiu leye. Ta akukuho ye kiu kena kivishi ithiketoi, mthaketoi, phipa na, hepa na mu. Kemu itehiye, alayemi ye kumo, kichimi ye kumphi, ikemu mla keu kümla pasü ithighi. Nina saphe keu, nina pe keu, nina sha keu, kümla pasü qo, kükalu inalu ghi ithighi. Pi kükaha shi kükaha, mla kükaha keu kumopu, ithighi, pi shi mla sü ilocha. Ikehu, ampea tsütsüla kikili poko, thopishilu achini. Iba akukuho ye kiu. Akukuho ye kiu toi kemna ilo, ampemi shilu masa, mlaithalu masa. Akukuholo ye kiu toi kemna, kiu nanu pusu, mlau no, Alhou ju kuvu shilu achini. Zümmi akivi, akupulu, kupulu msasü thoilo lo achini na. Aza lakhi na anga saptho ake toi, ningu Alhou kempasü mie, akukuho ghili ithe achini, pili lo achini, ithu lo achini. Ikehu, isüna akukuholo kümlami kikili shi akela nia atsa. Ishi mlai lolukela hi toi keu no le akukuholo mla lumasa ingena ipi keu ithilu keu tsa pesü. Ngoveni shi akemi kümgha tsü, mlawoni shi akemi shikumtopzü, ningu Alhou ju kuvu shine shani. Akukuholo kümlami kikili. Akukuholo kümlami. Akukuholo sakiphemi. Kemu isüna ye akukuholo kümlami. Tipau lo kughanshani. Ike, Bible la akukuho ye kiu pe anikea. Nna akukuho epi vethalu chekeu, o akukuho Bible lene pa keu ye kiu toi kea. Ike Bible le pa keu ye akukuho ye Kristo phimpi, body of Christ. Tihi na atughu Corinthian mi akhe chighi kini arum kutsini, yeni shikemi ye yepkulu nani. Atughu Corinthian mi akhe chighi kini arum kutsini, ado khangiu. Ala khümpeu niu pasi hikavena shel na hukuthu lono eghe una akirin shive tsage ti, akirin shimono ve joti, atsa pile ilova. O ado khan keti Bible chapter verse qo ti pi de yu ye shimo keti hagem na piken na lu shini luve pu yepkulu ve. Kristo phimpi akukuho ye Alhou no kibolomi. Household of God, Ephesian mi kini chirdoku. Akukuho ye Alhou no luche, Alhou no luza, vineyard of God. Atughu Corinthian mi akhe kutha jutoku. Akukuho ye kuchou khetsü kucho, eno kuchou bokha. Akukuholo ye pishi kikhi shike kumo. Akukuholo ye kaha kaha shike kumo. Akukuholo ye ami kucho kumo ve pheke pu kumo. Akukuholo ye lo mlai tha ye mi mki ke pu kumo. Ashighola shike pu kumo. Kema akukuholo ye Alhou pulo lono Kristo phimpi, Alhou no kibolomi, Alhou no luche, Alhou no luza, hiye kuchou khetsü kucho, hiye kuchou bokha ye ono kuchou, atsala, alela, akümlala, akhüla, thokhala, kuchou, achipiu, Alhou pulo, tipoko shulmasa. Ena tsa hipau pe achini. Akivi kümla, alokiu kümla sha yu angshupa Alhou pulo kumo. Alokiu ye, akivi kümla ye kutomo mla pu timi ye, alokiu pe aksheka tsa ghana ni kemu tiye. Alhou pulo kümla kutha kemu kena tipau, tsakü. Alhou tsa lana chejuma sa kipu ani. Kiu ghango, akukuho ye, hipau kono cho. Akukuho ye, ecclesia, called out people group. Kuphelu vekemi mko, shikimthelu vekemi mko, akimthe kükhu, aküpülü kükhu, ami kucho kükhu, Kristo pulu venkemi mko kuphelu vekemi timi. Apostle mi kini lhobdi tsüni atu Peter kini toku ipokolono, akukuho ye kuchu esleishi, epepanye. Ike, hi toi kiu kukuhou, akukuhou ne hi toi aye kiu toi kemi na ilo akukuhou hipau lo mlaluma sakya? Kiu toi kemi na ilo akukuhou hipau lo mlaluma sakya? Ampemku vechem la sisi lo kela akukuhou lo. Ananu hipau ko pusi mlaluma sakya na kiu tipau yuko na koto shi ithuloe. Ike atughu no, punu kitheve ena ngu khla te khoi vekemi. Colossian mi akhala kya ju chigla. Punu kitheve kemi mtsime shei, punu kitheve psu, aküpülü kükhülü ghona te khoi vekemi, külai vekemi, shekhu vekemi, mkhamkhei kemi nilo. Akukuhou lo mla lo aye ghona ko kümla. Alo kini. Mtha ke ghong no, na khongo va yu mo ithen, ithulani. Kümsülani, ikemu ithulu yu akcho pu tiachipsha mo kene, teku mo kene shipu vaye, aghumi shivani, jinshu mo yu ghi pe ghivani. Ikemu kha kemi ye, pili luani kene, ithulu ani kene, ithani kene. Ikeu, he akukuhou la kümla la, aghungu kükhü la, te khoi vekemi, punu kitheve kemi, ena Aghungu Kimthe na chitoi kemi. Apostle mi kaku akhe 6 ajo 3, ena Ephesian mi 5:18 hipaqo lo. Te ungna thikzim ko, nungu kolo, timi tsini khuno ko ajo aje kivi ani. Ena aghungu ngo alo kütsü no chitoi ani kyo na kishe pelo. Nino panoko pesi hipau kümlala sasine. Akukuhou kümlala, mlain kemi, aghungu no chito, heve kiulai. Ayegla thime, ayegla kükümsügola, ayegla kükhülhaya, ashigola na chito kim kumopu. Tim khuno lulo, Alhou Ngu Kimthe na chito vakina, Alhou Ngu Kimthe na chitoi va pa tile alam ne kepu kha tile, akhesi kepu kha tile, akhuide kepu kha tile, asa hoshi kepu kha tile, ali alagha shi kepu kha tile, hi kukena ni sala pukha kepu kha tile, ni juaje kha tile, hi ni lüthela kha kecho. Eke ma hung na chimo kela na hipa kokto mo ipe ven. Eke Apostle mi qo no Corinth la, Jerusalem la, akukuhou la mpemi shi nkemi, hi akho pemi, hi deacon mi kisha tügho kisha ngela, panongu vule pikecho. Aghungu lo, panongu yele. Ajuaje kivimi. Ashilakha kela gha ajuaje kivi shaghi masa. Tiche tighe kha kemi. Timi no jupu kela au kiche pu kemi shike pu kumo. Kemo ashikha aghungu kha thokha kümsü la ajuaje viri kha kemi. Ena aghungu lo yona alo tsishipu aghungu no chitoi kemi tipako kishe pelo. Hipa kümla la sisip zipa nong pulo mla benke. Aghungu no chito ikim, aliki ampi ghasü kulum. Akümtsa, aküvümi. Mtsa khamla vekeu, ivunhe khamla vekeu, tomo, timghi nighilai. Hegemo Alhou tsana pe akeu ilo akukuhou lo mlani kemi, akukuhou lo kümlami, akümtsa, aküvümi. Kukho kighemo kemi. Iqhini ivunhe kemi, ke hipaqo ye, atughu Timothy akhe 3 ajo 1 lono 7, Titus akhe 1 ajo 5 lono 9 hipaqo lono ithulu ancho. Ipu, Alhou nguno kichetsü, Alhou ngu lono khu, live in spirit, Romans la. Alhou ngu kaka lono khu vekemi, Alhou nguno kichetsü vekemi, Alhou nguno sapheu vekemi, Alhou Ngu Kimthe na mijeu vekemi, timi hipaqo pelono ilo akukuhou lo mla pelo aye, ona lo angino e. Ipu kuchou yesü na tishile bencho. Kuchou yena, kuchou yesü na tishile ben. Charles Spurgeon, British im küktsüm ke, Charles Spurgeon. Paye, paje ye Prince of Preacher kipchen, theology kiphim ko iten. Aküktsü ghono, alo shi kütsü chekemi ena paye akukuhou lo ghono ichi khoi pastor kümla shi si kemi ke. Charles Spurgeon na tsala ki shipe. Tsala ina ide ithiveke pusha ghaye ikighini ashe khau ina akukuhou lo ghono inkhun kiu ye. Ampeu, o kukuhou lo timi lakhi, aghungu no chitoi, ena aghumi kakhu, akemi lakhi putslo. Alhou she. Lakhi komo. Timi lakhi. Ishi no lhotsüni khala no ngoven. Ampe kupu vepu. Anyes pija ke puka. Ki umla luva ke na lo no shikimi thepu. Alhou no kum gatsu ben. Akemi no lhotsüni khala lo gain. Ka kha ka ke la ku koi po lo. Nyung pasim simo po. No akhe kutsu to inge shain. Am qau lo ja lo ka kum tsila sa ke la. Charles Spurgeon kighini toi ningu sine pasü na sasü, ningu pasü mko kighini, ampeu, Sümi Baptist Church Purana Bazar lo timi lakhi, aghungu no chito ya kyu, aghungu mi kha kyu tipa kukuhou lo mlai kyu lo ningu lo sitslo, epi, Alhou vle in kwa ingine. tino ningu kighini kecho. Aghungu lono chito ipu, aghungu mi kükü akemi akukuhou lo kümlami lakhi. Deacon lakhi, deaconess lakhi, youth member lakhi, mission member lakhi. Tito kyu inslo epi, ningu pastor me pütü tau department la kighini kene. Ike, ataghu ye, punu kitheve, aghungu khüla, aküpülü khüla tek khoive, ipüsü aghungu no chito, ipu aghungu no peitha, aghungu no mijetsa, aghungu no kichetsü kemi, hipaqo no ilo, pasümi ghola, Alhoukhemi ghola, akukuhou lo mla lo aye ghono, alonye ipu kuchu esle tishile pani. Akiniu, aghungu logho aghi kemi, aghungu logho aghi kemi, spiritual gifts. Agho tu mangine. Eba aghungu logho ye teki ono mo kuchu ye sile lo puju ke kula kila. Alhou no Kristo ni piu je sila ono agho kivi pesü ningu küpülümi qo tsükeu ye. Kristo pimpi, Kristo kuko. Alhou no kiba, Alhou no luzat po. Shikhe pe ne agho tsüpanye na. Pesü lüthe na po, pesü khaza la ki ma keu kena. Lüthe khe kive po khe ghuno kumo. Kimo, Alhou na agho jeli tsüpe pa keu ete Kristo kuko shikhe pe yono, mla phe pe yono, tsüpanye. Ike, akukuhou lo, kihi kisimi believer lakhi na agho kivi pe aghi luke hau lele, ike mo, tiuna lau no, ningu ilo, akukuhou lo, pasümi gho lo, Alhoukhemi gho lo, ilo kitana kulo ja, ike mina, aghungu logho lakhi likhi mu tsakpe aghi bu ilo, akukuhou lo mla luke, khe thonye shwa ini ni kukuhou lo timi. Hije je hi, kikili lunike, hipaqo sa phenike. Ilo akukuhou lo, kümlami, church workers. Ilo akukuhou lo, deacon lo shaglo, deaconess lo shaglo. Akighinimi qo lo shaglo, maye, alo kajili kiu kiu lo ilo mlai thaglo kemo. Aghungu logho aghi kemi. Rome yesü, chighi kini küthü lana tachi atu pite, bidi, chighi lana chighi toku, atughu Corinthian mi akhe chighi kini ajo tsüni lono phisü iqi shi hipaqo, shisü iqi kela, ninguno hipaqo ithulu ani. Alhou küpükini ningu tsükeu vecheo agho jeli kütüta ninguno ithulu va keu tipaqo peithani nolo. Ningu akukuhou lo ilo mlai keu ye kütau gho peitha kelepe. Ipu ningu ye aghungu logho peitha masa ke. Alhou küpükini gho keu ningu tsüpe pangena, akighithe so tili vekabelo, o shitsa shitili pe vekabelo, o lo kütsü, o phuitha keu ye tili vekabelo, ikema atughu ye. Alhou lau no ighi keu ngu kimthe gho. Alhou lau no ighi keu aghungu logho. He ta aghungu logho ye tipe hu akighi nimu kola ke kol khena kumo kena. Ipu ninguno pe masa ke ningu ghi. Ilo akukuhou lo, Alhoukhemi gho lo kütsü kimi pesü Kristo pimpi pu shi khenike. Akighi tili khe tla la kene, shitsa li khe tla la kene, ampino pulolu keu li khe tla la kene, ike, agho tipaqo pesü ilo ghena, akukuhou lo mla lo ati gho na lue. Agho classification kutomo ani, ike, ina khala ulo ishi, kitila ningu vula pinshani. Pikulu gho, speaking gifts avani. Ike tiye, tungku pütsa, tiakchini na piluni keu, shikika atsa hili na piluni keu, shikumto kütsü atsa vecheo na piluni keu, alo kütsü shibzü, akighithe abüzü, o, amli kithe tipaqo, amli kithe la atsa piluni keu, amli kithe tipaqo pepdeluni keu hipaqo no ti. Hina pikulu gho shancho. Ike hipaqo gho no shitsa shipu, agho hipaqo peitha pu, akukuhou shi khele pani. Akini-umqo lo, qelu peni keu gho. Ike isina akukuhou lo ilo mla kemi, akukuhou lo akümlamiqo ye, akhoto shi agho hipu ye aghi masa wo. Qelu peni keu gho, ike tiye service, ministry gho, service gho, tsükini gho, jekini gho, kuphukini gho, o, huthu kileni keu gho, serve la, huthu kileni keu, qekileni keu. Hipaqo hospitality, hi lai. Hipaqo no ti qelu peni keu gho ike ti akhoto shighi. Ilo akukuhou lo mla ke qo ye, agho hipaqo ye aghi masa cho. Hekuchopa aghungu logho ke, inke Bible verse shili kungu piveke to Corinthian mi yesü la, Rome yesü la, atughu Peter la, Ephesian mi la, hipaqo agho jeli hipaqo ithulu ani. Ke agho hipaqo pupu ilo akukuhou lo mla lo keu ye, küpülümiqo no mgha she. Tipaqo lo, akhoto shi, taghi sakiphe gho, tiye akhoto no pasümiqo, church leaders, church leaders, church pastors, hi ninguqo no sakiphe gho aghi lu masa. Ike sakiphe gho lo ye, apostle mi, tungku mi, evangelist mi, pastor mi, shikika mi, ti hipaqo, hina ti sakiphe we, sakiphe lakhu. Ike sakiphe hipaqo tukto mi elaborate shisü ilo mo vini khami ye, hipaqo kahava khami ye ti ningu continue shisü ighangi mo alakhu. Hipaqo vecheo no agho, aghena, tishulu masa keu. Ena, itaghi agho aveu pu shi akeu ye, aküka, power and sign. Aküka tsüpu ta amichipu tipaqo, kutomo agho, tipaqo peithai ghi pepani ke, tipaqo ye, aküpülü, asamo, zukho, kungnhetsü, shikipivi, akümza pükümla, miracles, aghungu lono, pilikulu, ithukulu, ajeli jeje, khaine, hipaqo ye, mtha kemi, Alhou mtha kemi na, aküpülü, akughuno shi kemi ye, amichipu hipaqo gha hipaqo shivaine. Aküka kughushi hipaqo phephepüzü, tishikela, ena hipaqo, asatu kümlami lau likhi kumo kemi shi, ningu kükhü laghi, hipaqo pephekela, tagha lau, Alhou ithi küphane, ye, akchikhi Alhou itishi mlani kesha. Hipüzü lau, Alhou kha keu kümla tipaqo, ningu mto kithe waine. Agho jeli hipaqo aghi lu kemi na ilo akukuhou lo mla lu masani. Aküthü shighi. Aghungu lo, khati pithi kemi. Ilo akuko lo mla ithani. Ilo Alhou kha me pani. Küpülü me pani po. Akhati po. Apitheno chukha veke toi. Ankaghi akivi mnimo. Aloka mnimo. Akho kupju timi ye punia malo ju kukemo. Akupo mo ithumla. Ikha khu ijusü kimgho ikeu küpülümi. Oi ilo akuko lo. Amkha lo jila Alhou kha me gho lo kutbo kulo jikimi. Tipaqo angine. Aküthü yele. Küpülümi believers asa tsügholo küpülümi qo no pithi taile, pithimo taile. Hikemo, atsa pyamu ilo Alhou kha me gho lo kutbo kulo jipu, ani heu shibzü mla ithani kemu no ye, aghungu lo gho pithimasa, aghungu lo khati pithimasa okhüla. Aghungu lo khathiqo ye. Kiono mo Galatian mi, akhe 5, arum kukin lana pisi khikela. Ikemo, Aghungu khathi ye kikimiye. Aghungu khathi ye kikimiye. Alo kivi, alo ino kutu kulu, kimiye khekeu, akivi, pukhu kulu. He pishikikla van na shi, pukhum la van na shi, pichebem la van na shi. Akümtsa alki ambi ghasü kulu, hi toi keqo shou, ayeza kiu mu kahai. Galatian mi 5:22, 23. Aghungu lo khathi boko na shi. Ibu no ya khathi boko phila kitlam kha bu ilo kishi. Ako lo kümlam shini. Ya khami pithi ke kumo pu ilo bu kitam ne pithi ake yo ke pisi kin kheve san na shi. Nle pi nke pu za penge. Khami la pithi mo. Kitam ne pithi pu pe jaga ti si kin kheve san. Ke te ke shani. Akchi ga simo, akam si ga simo, akhlo ya ga simo, akuku la ga simo buzu. Ya, ahu peke to ishi buzu kukoi lo ke tila tim khave ani, tim na tim ke save ani, tila tim ke gumsum lo ship save ani. Ilo Kristo kuko lo Kristo pimpila, Alhou no luchela, Alhou kibolomi. Kishelve kemi kung lo ingemi mkolo no khuna tishin ge. Aghungu lo khati pithi mo bo, akhati kum ka bo, kujo mo, mza mo. Kupheluvekemi mqolo ilo ampi shipu, mlain pu, akhathi kitlam pithi moke. Ye tim kimiye mthake, kutu mthake, kaskhe mthake, mtsamye vunye mthake. Keke shipu ilo, akuko lo, ampi shine pinge cho. Ike, aghungu lo khathi poko, time kthi ko na khoto poko lai. Shagma sani. Aghungu lo khati boko pithi bzü. Puta kiu, pipisa kiu, mcho kiu, rekcho kiu lo ya kivi pere chomo gene ni gom kone. Cho. Puta kiu, pipisa kiu, rekcho kiu, aktok mo kiu, akivi khilemo i pere chomo. Ikemo. Akshe. Alolo akivi kümsü po no khüchekemi. Timi lüthü pelo akwa pelo akivi shipeni shikemi ye. Alolo akivi khapu khüchekemi. Timi akshe tsengine. Alolo akivi kümsü thogu ju chon khüchekemi ye. Timi shikim thi chengine. Timi shikum to chengine. Alho timi ko. Küplüm ye. Akwa ye kivi lana. Kimi ye kin lana. Shikim thi kiu khapu na. Khingeza. Ipu, tiye na küplüm, kükhünanuke. Timiye akukomiye, mtha kashi, ithamo kashi. Alhouye, mtha kashi, tishi, aingemo. Alhou no niu to khokum, tsithen. Timi ithen, kema Alhouye ithen. Hele, asa pami ko athazla, he, ta, no jmom, ni jmom ke namla, yo lo kin nala. Kati noi lo ve pengine. Cho, che, atsa pya mo, akuko na kulo bo, insa na kulo ri ukela. Po moko, chairman moko, cashier moko la, head deacon moko la. Atsa pya mo, asal na ki be masa ke na cho ke. Ne. Cho! Timi ithan gem pya mo nen. Alhou ri ithan gem mo pya mo ne, ke mo, o to khoto go, o jo ke kepsa, o jo ke kemse, lo mo lo go. Akchopu alone iten. Tishemo wa. Tishemo nyua. Ike mum thamni. Mum thamni. Tipoko shilo aga ye. Ke alo no gizla. Pimmenge cho. No na tsa baglo. No na kükümsü kivi tsaglo. No na kümla kiu kiu mlai thaglo. No na kuku kiu kiu ku aglo. No no pide pukhu pulap de pinim lai tha aglo. Ikemo. Ashe khala. Alhou no, o kümla, o tsa, o kükümsü, o kukughu, o planning, kho pesü, aimlü na pitinan, ghunan, piti paha vayala, noye niye akukuzhwe thulangine, ye sheku lame, ampe pung chirip, Purana Bazar la pasü kümla shi akea, pi, piti jukela, piti pa khave bna, o nivkhu kümla, piti jukela, le kum khava na, ete nyoku to ya kujo pa te. Ovena inga shi kümsü ke. Cho, timi pishi khvena in, timi ku ke to shi vena yema lo pishi khimla kene, God cannot be mocked. Alhou pishi khimla. Athicho, amikucho, Alhou pulo. Tipo, shipa mo, shipa maye, piti pa khavinen. Ya, agom ko, kitami kümla, kitami kikhu, kitami lhoksa peso oshou kugha thabe monengine. Otsana oshou kugha thabenen. Mathi kaku chighi kini, ajo shighi tsüni lepa yola, nono kiu tsa pi ani keno otsa tipau no oshou kugha thabenani. Okhukupu julo nono kiu tsa pi sisi ghani, nono aqo holo kiu tsa pi shani, nono ilo akuko holo kiu tsa pi shani keno otsa tipau no oshou kugha thabenani. Timi tsa le kümka, timi tsa le kivi pesü oshou kugha thabemonani kemo, nono kiu pi ani shani keno tipau atsa no oshou kugha thabenani. Akini Corinthian mi 5:10 lo, o kümla, o kugha tha, timi kümla kugha tha kumo, timi kugha kumo, timi kuto kumo, timi kichi kumo, timi kivi kumo, timi naghi lepu keu no kumo kemo, nono kiu mlani, nono kiu ghani keno, o kugha no, o kümla no, oshou kugha thabenani, ishou kugha thabenani. Teuno, timi kivi kugha lo, atsa kivi pilo, shikhe kiu tsa pikile lo, kukho kighe kiu shikevi lo, mchomnu kevi lo, keba kivi lono peki kitishi lo. Bible lono shikani na shi. Ashigho lau pesü ilo akuko kümla kugha tha lo, kilemu shikelo. Kristo kuko ulo ye, akümtsa, akughuvu, akivi, kidigulu, küsükulu, tipaqo lono pephe chenge. Ike Ampeu no kushena aghungu lo ghwa aghi masa, kushena aghungu no chhitoi aghi masa, kushena aghungu lo khati pithi aghi masa keno pi ani ke pi ayela. Amilo no ghune shankeu, hipaqo nanu pe mopu ilo akuko lo mla kela ye. Pitipa khavenani ke, ni kümla. Noya ampe pungu chighi mla pungu ve aghulu vekemo kümla piti kela kungu piti phemla ma kishini. Noya ilo ghi pu mla ithani shange cho. Pitipa mo ke pu kümla mla masa kene. E timi pa pu e hu ya chibi kuma ishi ba e khuna lo no da chibi pine. Timi pa pu hu ye kutomo va e ba nge kishi ba lo standard le ku pu full ne. Timi pa pu hu ye ju sa e ba nge kishi ba lo ye hu ju ba ne pine. Akami qo, akithemi qo, cho, ni kümla, Alhou no kizüla titipa gholau no, shina ingene, ipo, ghulo lakhi, ni kümla, piti ghujune shani, atughu Corinthian mi akhe 3 ajo 12 lono 15. Atughu Corinthian mi, akhe 3 ajo 12, 11 lono pisi kughengu, abo kha kiki khava yeno Kristo Jisü ke. Khuana no ameshoi ghikai, akughupu tu, asü, atsüni, aghijini pesü, abo kha hipau shou shipuku paghi namu, pütüta kümla pephe pienani, kughengu, atsala huno, aküvülo pephenani, eno mila khikhi no kiu toi kiu kümla, mla paghi keno, amina piti junani. Khuno kümla, abo kha shou shipuku paghi kiu no, piti paghi mlani keno, pano ye asakhu ithulu nani kemo, khuno kümla piti paghi veni keno, pa ye asakhu ithulu mla venani. No abo kha shimla, ni abo kha shimla, ina pastor shi aghana, nong no, aku kolo ilo amqo lo jilo ki kulo mla aghana mo, abo kha ye Kristo no kha aghana kha pe khiva ke, abo kha tipau shou mla puku ani ke, nono shuna pesü mla puku ani ke, nono asü pesü mla puku ani ke, nono atu pesü mla puku ani ke, aghijini pesü mla puku ani ke na, o shou ne, i shou ne. Abo kha tipau lo nono athicho pesü mla puku aghi ma ye, nono ashigho lau no mla puku aghi ye, nono kükümsü gho lau no mla puku nesha aghi ye. Depi piti paghi veni cho. Aghijini toi cho. Ikemu athicho, amikucho, Alhou sü kümsa pe pupüzü mla ye. Tipau hu asakhu ithulu nesha na cho. Ike ningu, ilo akuko lo mla itha keu lo, piti pahamo keu kümla, mla luma sae. Ningu, asü piti paha vene shani, aghijini piti paha vene shani, atughi piti paha vene shani. O atughu Peter lo ithulu akeu ye le, atughu Peter akhe 1 ajo 7 lo ithulu akeu ye, ye, shuna no mla keu papu shuna ughi piti paha vecheni ke o küpülü hu ye, shuna no akupa me kushou shipüzü aküpülü no mla le pangine. Tishima shuna ghi piti paha veni shencho. Aküpülü ghi pu mla mo kela le. Aküpülü ghi mo kela le. Alhou mlo ki kipu shimla. Hebrew ye sinem zim shepiva. Teuno ilo akuko lo mla nkemi ye. Aküpülü vecho no mla lo aghi lo masa kiu. Kughengu, Ampeu Jisü Kristo gakta tsalani. Ningu no atughu Corinthian mi akhe 5:10 lo ithulu akiu ye. Ningu no kiu mla pe pangena. Amina piti jupu, tinla agho. Agho, ningu, tsüne kuta keu ipaqo, ningu no aki vishi ithulu ani. Ampeu ye, Jeremiah 17:10 lo pikeu ye, Ampeu ye timi mlo ipau, timi mlo ipau lo, amlo ipau lo, amlo kuchou no, amlo lo ipeghi pu, amlo tsükhi, Alhou pulo no mla lo pempen kemu kena, amlo ipau lheju, wa kükümsü ipau lheju pu, the Lord searcheth heart and mind. Ipu tipau kiqi lono timi kümla kiqi na pa kümghatsü cheni shipi tipaqo pipe pani. Akhinami kümla piti pahave nkeu tsala cheni. Tiye, Malakhi yesla, Malakhi 4:1 la, kughengu julo, atsala cheni, ampho kitoi qani, akchoma mena kisa kagami kümtsü, aghijin toi, piti venani, atsala tipau chekeu huno, panoko piti venani, ako kitkhim peu no pi, tishang no, tino, panoko ghengu no, akuhu momu, alokamu khemo no, piti venani. So, ashu kümla kumo ki hune, lo timi qo. Akuko kümla. Ampeu no phimpila kümla. Ikihu ningu, ki khikiri shibzü aküpülo na. Alokam khimo, abom khimo, akhum khimo, piti pa khavene pai. Shuna na pesü mla yu ghi ti shuna piti pave chinge aküpülo na. Anhemgha akiviu, akighichiu. Tipau pesü mla le na. Ike, tishena. Agho kivi kükümgha ithulunike. Ena. Hile hi. Tehuna Ampeu Jisü no ishi pe. Paye. Keni ghikethono. Pa kaipeni ghimo ishipi. Ningno kuchuyesü. John atsa kiviu. Mathi 20:28 la tishi pikiu. Timinu thotsü. Khutupenge ighike kumo ikemo. Khutunie ighike. Kengene, khuthu kilenkeu kene, sine kucho punkeu kene, kalenkeu kumo kene, puko khenkeu kumo kene, ikemu sü kucho pupu, sine kümtsa pu, lakhi shipu, kikimiye lono kipu kini lono, tishena kakile na, huthu kile na, saphu kile na, tishena akivi, alhoju kuvu, shinkeu ke, shikumtonkeu ke, ike, Jisü no pikeu tipau, papelu masae. Ampeu Jisü Kristo Alhou ampini no pula yu ni mpeu ke ni lhou ke pipa keu, pa Ampeu no. He pa khwe phempu ko khuske te ku bani te. Ap khuyet me te kitim na nekda kokda she khau na shi. Nung khamya tagmi e thana. Nung no igi tagla nung pu ko khuske hu. Ta kuchocho tipau pe phegene literally shi pe pan. He pa hampe. Pung tso dolo. Nung dolo ghi tipaqo shikile pe püsü. Tipaqo shikka. He te ku shimo na do pe ba yu mo gene gemo akümla he po ye kucho kucho no. Iqi ke no hu thingyu kümla ke thono. He apko hektal pe ngopu. He gyu ha masa. Ina gjo ke ina. Akitila o ke pe hingyu kümla kumoe. Kimu ye. Küplüm ko. He Alhou no timim ko ke he kakile püsü huthukile na. Tishingyu ai. To lead, sapepenkeu, serve, kepenkeu. Ikemu, heni timi new society lai. Sapepene, kepene, sapena paya ampeu ilhovene. Owner, ownership. Charles Spurgeon wi ta ina quote lakhi shipini. Aküka alakhu power, aküka alakhu lo akemi ye, aküka pe thapimbe chini. Teka nguno, Kristo pesü ni khulaghi jeli kümtsü show ampeu shilve pelo. Tishimo aye, Kristo ye impeu kumovai. If Christ is not the Lord of all in my life, He is not Lord at all. Ninam lai tha ki ula kaka kona in svengena, ala khila kona in neka vengena, akaka tipo ala khe tipo pe thapin vejengene. To mo ne. Tipo koi thulain. Ike hu kona ala khale yu vengena, kona ngwa nga tsvengena, kona kaka tsvengena, no ye, kage ye, kuplimi, epena, ngwa ke ku, yu kona kije, pakta ki shulanya, aku kolo, pastor shulgena, Purana Bazar la pastor shulgena, deacon shulgena, chairman shulgena, de ku kija, de ku ahu kulpa, alho kenkyu kumla bema ko ke tono, le, ike ni ngwa chopa pipi ke piwe ike mo, jui kim chips no lo tsin khala isna, hili hina, angwa ga beva kine. Akatsva gene, deacon kumlala, deaconess kumlala, youth kumlala, mission kumlala, music kumlala, epi angwa akatsva gecho, akatsva gecho, ala khale kuva gecho, ike tipo pe thapimin la sane. Ikükhei kümla laghi jeli kümtsülo Kristo pelo, impeu shive pelo. Epu Kristo no thoka kümtsülo impeu shaghi mo vaye, Kristo ye impeu kumo vaye, ishipi Charles Spurgeon pencho. Aku kolo pastor kulaye vekeu, aku ko gilia kipshi ti vekeu, pastor lakhi na. Prince of preacher, pajo kutsükeu, Alhou tsa ki, bishi bichekeu mi timi keu la. Tipau no pencho. Ikümlai kükütha ilo akukuhou lo kiu kiu lo kalam lai tha ghanami tipaqo kümtsü lo Kristo pesü papelo no. Tipau lo, ampeu shive pelo, impeu shive pelo, ipzü. Alhou tsa na Philippian mi 2:12 lo kiu peni ti. Msa khe, eno khokho shi pütü, tau kha kulupu, mla pelo, shive. Kushena, ampi atsü, tsa kukuhou lo, hije, jehi kili, hije, jehi khive, hije, jehi akithesü, achengi ani kukuhou lo. Momu akukuhou qo lo. Ye, akukuhou shi khepeni ke, to build the church. Akümla kütau kum ka, hipo shul ke, hipo ke, hipo ke, thua na nge mla na ni, akithem khire ke na mla ni, ita ke lo ke mi mla na ni, ipo ita u, toku toku ke mi ta mla na ni, kümtsü na di shi mla sü suwa na nge. Ayeghi ake kuto, atsütsü ake kuto, timi kümla kükütha, mighain keu tipau ye shekha lake, mla na nge ne, mla na nge. Ike mo kiu kiu mla ghulo, itha ghulo. Akimiji tu ya, akukuhou shi khepeni ke ono. Kikimiye lo no, lakhi no lakhi kakile, kuthu peni ke ono. To serve one another in love. Kikimiye lo no, lakhi no lakhi kaputhu, apeni ke ono. Akukuhou lo, ilo ampi shakeu, akukuhou kümla la, success shakeu ye, te ono ke. Lakhi na lakhi shikümto kilepu kakha kulu shena, to promote unity. No, no, ina ilo akukuhou lo, ampi shikeu lo, deacon shikeu lo, deaconess shikeu lo, ove chona, ive chona akukuhou lo tipau, unity tipau, ala, shikeu lo anima. Alo kasa shikeu tipau, kole lupa, kivi tipau pesü, sukchopul keu kümla shilo anima. Ena, ashekhau ye, Alhou jukuvu shinkeu, to glorify God. Ashekhau ye tike, ike, piaghilo, shaghilo, mlaghilo, ithaghilo, inyaghilo, kiu kiu kümla la chosu pesü ngaghilo, nyung pasü mshaghina, momu, ilo, amqo lo ka, jili, ilo, kukena, akitlau ye kahai kemu, ikiti, ashekhau lo kukulo mu, chosu pesü aghilo kemu, nyung kümtsü kümla puye, tihi. Shikhenkeu, Alhou jukuvu shinkeu ke. Ningu tipau shinno lo. Ilo, hipaqo, akukuhou ye kiu ke na ithimo. Aghungu no saphemo, aghungu no chitoi mo, aghungu kimthe qo kaha, ena, aghungu khati pithimo ye. Ilo, akukuhou lo mla keu kimiji, vezüve na nge. Ena, akukuhou lo mla keu kimiji vezüve na sake. Tihono ningu, hipaqo kükha pe pupüzü. Apostle mi lo, ghulo kila, apostle kakulo, ningu no jukela. Akukuhou early church, akha pe, lakhi pe. Ike, ningu kümtsü, ilo mla khai takha yulo, ningu vecho no küpülümi je, je, ameghe kütütai. Akha wala kütütai yema, akha toi, kiu kükümsü timlo lo, sigil kiu shinno lo. Lakhi, lakhi shipu khape. Ike, ningu no ilo akukuhou lo mla ithalu kiu tukha dolo no. Nikukuhou mi Purana Bazar sa tsugho lo. Timi khetho ni akiu ye, akükümsü lo, aphula che lo, akukuhou lo, lakhi shinkeu tipau lo, mla ni no lo pe, Alhou tsa ipau pesü, ilo ghi kulumi kümtsü kümgha tsani. Ningu akirin shina, wuki pushine. Alhou tsa kiu chulu kena. Akami qo nongu no mla pive keu ampi Alhou nongu kümgha tsü pengine. Tomo chimo keu aghi puna mo. Nongu no Alhou vilo pekhilo. Akithemi ghengu no inikhu tsülo. Alhou kilo jukupüzü hipaqo thimela. Hipaqo nanu pe pupüzü mla lukela, nikukuhou hipau shi khelu pengike tishi, mla wani shi akemi ghenguno inikhu, ningu isina Alhou tsa kiu chulukena pütü tagho laono tishi, inikhono, ikhasi peke pushine. Alhou she, Alhou akivi wa kikheu, oje pipi, oje sikhe tsani. Okikimiye okipukini pesü ampiu nono, mla wa ghi tsüpüzü. Isina, ni Sümi Baptist Church Purana Bazar la, küpülümi khetho nhe gholo, pana lhotsin lhotache. Ampe hipau lo, apham qo lo jila, mla süsüwa shutolupüzü ngo vai, ghono oshikimthi. Itaghi, panongu zükholo, asa tsügholo küpülümi, amqo lo jilo kutomo ighani, o ampiu chisü, nono kümgha tsüpene. Nono kuphu tsüpene, panongu no ilo, mla lukela, itha lukela, ojukuvu kutomo shilupene. Kenkeu kümla, huthunkeu kümla, shikümto kilenkeu kümla, tsughu khankeu kümla, akipulüla, kutho süsü ilono, Kungugha hankeu kümla kehu. Ashighola, ashikükümsü, eno, keu keno tomo chimo keu tipaqo ighipüzü. Akuko hipau lo, süpho sükhikeu, kuko kileikeu, miqemlekeu zümlü, shiluna sake. Akithemi khije ighiva yeno, nono kümtsü peitha tsüpüzü. Aghungu logho, aghungu küka, aghungu no saphe pie, eno, aghungu no chitoi shipüzü. Akuko hipau lo küpülümi khetho ani akeu, Alhou qemgho lo, kütünano. Sapthulu kepu, nono panongu kümghatsü penke. O shikimthe ani, ishi, akuko lo kümlami kikili küpüghü shilupüzü. Khijehi, mla otho lupüzü ngo vekena. Akhüpülou, nono, panongu na kivi mla vekeu. O tipau sakhu, jume tsüpeniu. Eni daghi khijehi, akithe, ilo ghankena. Panongu ghi, puka pütsa püza kivi mla pul kiulo. O kükümgha, au shilupenke, o shikimthe. O akhüpüzü sü sina, o tsa pekeu pesü ningu shikümto kile luva kena, chilono, o züküvü kije shilupeniu, akuko hipau ye, kuchou, eno, aküpülü lono, apo khashipüzü, chechekeu tipau lo, puthugho lono, tisheno mla kümtsa, itha kümtsa pu, o züküvü kije shilukepu, ningu lau kümghatsü penke, Apu, Anu, Aghungu Kimthe lo khunju ni khani. Amen.